الحياة بدها تستمر إجباري، يعني، مخيم وفوق بعضنا والوضع سيء، بس الحياة بدها تستمر. إيه. والله على رجلي، لأنه ما بيلها دينامو، وثاني شي الكهرباء مو متوفرة. إيه، وهاي المكينة الموجودة عندي، يعني ما عندي حديثة، ما عندي قدرة إني أجيب حديثة. إيه، الحديثة بدها كهرباء، هذي على رجلي أمشي حالي بيها. من تل تمر إحنا نازحين خط النار، وجينا هين صار لنا 3 سنين. نروح، فتحن مجال، يعني، إنه مشان تدريب، ونروح ندرب عندهن، وتعلمت. علمنا على القص، وعلمنا على الخياطة، وبي مكينات عندهم نقعد عليهن. صار لي سنة. طبش، يعني، ما ذاك الخياطة الرسمي. إيه والله، مشان ما أظل بلا شغل. إنه واحد يشتغل. عم خيط ثياب صغار وفساتين، يعني، كبار، مثل هاي، يعني، ثياب عادية. والله الصعوبات بالتكلفة، لأني قاعدة أجيب تكلفة وأحط على الثياب غالية شوية. ويعني، والعالم زاد ما يدفعون مثل ما أريد، يعني، وأجيب التكلفة غالية، ما يدفعون مثل ما أريد. متفائلة بحالي إني عرفت شغلة، يعني، وقدرت أحقق، يعني، هالمهنة هاي من زمان كنت حاببها، يعني، حابة أتعلمها. بس هي ما كنت أقدر أسوي دورات، تعرفين الدورات كلها بمصاري. بدي مكينة حديثة، يعني، تكون هاي قاعدة أطول على الثوب نهار كامل تا أخلصه. يعني المكينة الحديثة ساعة وحدة تخلصين الثوب. إيه، لأنها على الرجل ومتعبة، والخيط ينقطع والبنكوك يحبك وهاي. إيه، أريد لي يعني مكينة حديثة مشان واحد بساعة يخلص.